ᱡᱩᱜᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱮ ᱡᱤᱥᱩ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱜᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱚᱦᱚᱭᱤᱫᱟᱹᱧ ᱡᱤᱥᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮ, ᱛᱮᱸᱜᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱨᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱛᱮᱸᱜᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱦᱚᱦᱚᱭᱤᱫᱟᱹᱧ ᱡᱤᱥᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮ, ᱛᱮᱸᱜᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱨᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱛᱮᱸᱜᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱮ ᱡᱤᱥᱩ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱜᱤ ᱦᱚᱲ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱮ ᱡᱤᱥᱩ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱜᱤ ᱦᱚᱲ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱚᱦᱚᱭᱤᱫᱟᱹᱧ ᱡᱤᱥᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮ, ᱛᱮᱸᱜᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱨᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱛᱮᱸᱜᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱦᱚᱦᱚᱭᱤᱫᱟᱹᱧ ᱡᱤᱥᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮ, ᱛᱮᱸᱜᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱨᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱛᱮᱸᱜᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱮ ᱡᱤᱥᱩ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱜᱤ ᱦᱚᱲ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱮ ᱡᱤᱥᱩ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱜᱤ ᱦᱚᱲ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮ ᱛᱮᱸᱜᱚᱱᱮᱱ ᱢᱮ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱮᱱ ᱢᱮ, ᱡᱤᱥᱩ ᱛᱮᱸᱜᱚᱱᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱦᱚᱦᱚᱭᱤᱫᱟᱹᱧ ᱡᱤᱥᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮ ᱛᱮᱸᱜᱚᱱᱮᱱ ᱢᱮ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱮ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱮᱱ ᱢᱮ, ᱡᱤᱥᱩ ᱛᱮᱸᱜᱚᱱᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱤᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱮ ᱡᱚᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱡᱤᱢᱟᱹᱭᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱚ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱞᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱮ ᱡᱤᱢᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱚᱠᱟ ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮ ᱪᱮᱫ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱞᱮᱢ, ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱞᱮ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱠᱮᱱ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱨᱟᱡᱽ ᱯᱟᱥᱱᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱚᱢ ᱵᱷᱚᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ, ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱚ ᱥᱚᱸᱜᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱚᱢ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱨᱮᱢ ᱵᱷᱚᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱪᱮᱫ, ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱢᱮᱢ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱨᱮᱞᱮ ᱨᱮᱵᱮᱫ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱫᱟᱞᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱟᱢᱮᱱ, ᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ 13 ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ 24 ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱠᱷᱚᱱ 43 ᱠᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱷᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ, ᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱮᱨᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱛᱚᱨᱯᱷᱟ ᱛᱚᱨᱯᱷᱤ ᱵᱷᱤᱱᱟ ᱵᱷᱤᱱᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱤᱧ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱰᱤᱧᱤᱡ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱠᱚᱲᱟ᱾ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ, ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱤᱧ ᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱠ ᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ, ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱹᱴᱩ, ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱥ ᱜᱤᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱛᱮ ᱪᱚᱭ ᱮᱫᱽᱨᱮ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱵᱚᱠᱚᱧ ᱠᱩᱲᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱜ ᱨᱟᱜ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱜᱚ ᱴᱷᱮᱡ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱟᱭ, "ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱭ ᱥᱮ ᱦᱟᱱᱠᱟ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾" ᱟᱨ ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱤᱧ ᱜᱚᱜᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱭ ᱨᱩᱦᱟᱹᱫᱤᱧ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱧᱮ ᱯᱟᱱᱤᱥᱢᱮᱱᱴ ᱮ ᱮᱢᱟᱹᱧ, ᱩᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢᱮ ᱨᱟᱜᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱜᱚ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱷᱟᱲᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱳᱨ ᱛᱮ ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱧᱮ ᱫᱟᱞ ᱠᱤᱫᱤᱧ, ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱫᱞᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱝ, ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱫᱞᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱝ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱫᱞᱟᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱠ ᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱦᱩᱫᱤᱥᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱟᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱫᱞᱟ ᱵᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱮᱫᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱫᱞᱟ ᱵᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱮᱫᱟ? ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱞᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱡ ᱵᱟᱛᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱞᱩᱠ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ 9 ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱮᱨᱩᱥᱟᱞᱮᱢ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱝᱜᱽᱨᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱟᱛᱳ ᱥᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱷᱩᱣᱟᱪᱷᱩᱛ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱡᱟᱹᱛ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱟᱹᱛ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ, ᱡᱮᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱟᱹᱛ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱚᱴᱮᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱥᱟᱢᱨᱤ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱢᱟᱨᱤᱭᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱡᱤᱦᱩᱫᱤ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱢᱟᱨᱤᱭᱟ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱷᱮᱫᱽ ᱵᱷᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱢᱟᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱮᱫᱽᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱡᱤᱦᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱫᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ, ᱱᱚᱰᱮ 54 ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱡᱟᱠᱚᱵ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱚᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱮᱞᱤᱭᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱧᱩᱨᱦᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱩᱠᱩᱢ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱮᱢ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱤᱫ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱛᱮ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱦᱩᱠᱩᱢ ᱠᱤᱱ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱱᱚᱰᱮᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱥᱮᱫ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱷᱚᱢᱠᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱛᱳ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱢ, ᱪᱟᱵᱟ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱢ, ᱠᱷᱚᱛᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ, ᱥᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱢᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱮ ᱫᱷᱚᱢᱠᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱢᱠᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ? ᱟᱵᱮᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱤᱣ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱟᱵᱮᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱤᱣ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱵᱮᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ? ᱮᱱᱛᱮ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱪᱠᱚᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱝ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱭ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱥᱚᱨ ᱫᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱡ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱᱮ ᱧᱩᱢᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱵᱤᱪᱠᱚᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱚᱞᱯᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ, ᱢᱟᱛᱷᱟᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱚᱢᱵᱟᱫ, ᱚᱱᱟ 13 ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ, ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱯᱷᱮᱱ ᱜᱚᱞᱯᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱢᱤᱫ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ ᱨᱚᱨᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ ᱨᱚᱨᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱚᱞᱯᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱜᱚᱰᱟ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹᱭᱮ ᱮᱨ ᱠᱮᱫ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹᱭᱮ ᱮᱨ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱭᱟᱜ ᱜᱚᱰᱟ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱨᱮ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱫᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱛᱟᱹ ᱮᱨ ᱟᱴᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱚᱡᱽ ᱤᱛᱟᱹᱢ ᱮᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱛᱟᱹ ᱮᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱛᱟᱹ, ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱟᱝᱞᱤ ᱜᱷᱟᱥ, ᱚᱱᱟ ᱤᱛᱟᱹ ᱚᱸᱰᱮ ᱮᱨ ᱟᱴᱚ ᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱥᱴᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱪᱟᱥᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱥᱴᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱛᱚ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱮ ᱯᱟᱨᱮᱥᱟᱱ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱨᱮ ᱧᱩᱨᱦᱟᱹ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱮᱫᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱤᱛᱟᱹᱭ ᱮᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱛᱟᱹᱭ ᱮᱨ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱱᱚᱥᱴᱚ᱾ ᱛᱤᱥ ᱪᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱪᱚ ᱱᱟᱥᱮ ᱪᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱚᱦᱚᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱹᱦᱤᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱞᱩ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫᱽ, ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ, ᱚᱦᱚᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱨᱟᱡᱽᱱᱤᱛᱤ ᱱᱮᱛᱟ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱞᱟᱞᱩ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫᱽ᱾ ᱞᱟᱞᱩ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱫ ᱴᱷᱩᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱮᱫ ᱴᱷᱩ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱯᱷᱤ, ᱵᱚᱞᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱫ ᱴᱷᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱ ᱞᱤᱭᱟ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ, ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱫ ᱴᱷᱩᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱴᱷᱩᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱜᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ, ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱤᱫ ᱢᱮᱫ ᱛᱮᱧ ᱠᱟᱬᱟᱭᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱢᱮᱫ ᱛᱮᱭ ᱠᱟᱬᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱠᱩᱥᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱩᱥᱢᱟᱹᱱᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱝᱞᱤ ᱜᱷᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱤᱛᱟᱹᱭ ᱮᱨ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱚᱢᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱞᱮᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱮ ᱜᱮᱞᱮᱭᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱩᱡᱽ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱩᱡᱽ ᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱟᱝᱞᱤ ᱜᱷᱟᱥ, ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱜᱩᱛᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, "ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱚᱰᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱮᱨ ᱞᱮᱫᱟ? ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ?" ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱡ? ᱟᱢ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹᱢ ᱮᱨ ᱞᱮᱫ, ᱟᱨ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱢᱚᱡᱽ ᱤᱛᱟᱹᱢ ᱮᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱟᱵᱚᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱢᱚᱡᱽ ᱤᱛᱟᱹ ᱮᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱪᱮᱠᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱵᱟᱢ ᱮᱨ ᱞᱮᱫᱟ? ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤᱭᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤᱭᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱩᱛᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱨᱮ ᱩᱱᱤᱭᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱞᱚ, ᱮᱱᱛᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱡᱟᱨᱣᱟᱭ ᱨᱮ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱛᱩᱫ ᱵᱚᱛᱮᱡᱟ᱾ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱡᱟᱨᱣᱟᱭ ᱨᱮ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱛᱩᱫ ᱵᱚᱛᱮᱡᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ ᱵᱤᱞᱤᱜ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱛᱮ ᱦᱟᱨᱟ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱯᱮ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱷᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤᱭ ᱮᱨ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱚᱡᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ, ᱦᱟᱨᱟ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱩᱱᱨᱮ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ, ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱠᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱨᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱟᱹᱴᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱜᱟᱨ ᱯᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱛᱟᱨ ᱜᱤᱰᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱚᱞᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱡᱟᱨᱣᱟᱭ ᱯᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ, ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱞᱤᱜ ᱩᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ᱾ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱤᱨ ᱞᱟᱦᱟᱭᱟ, ᱵᱤᱸᱰᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱮᱨᱮᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱜᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱷᱟᱱᱰᱟᱨ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱯᱷᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱚᱞᱯᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱚᱢ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, 36 ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱡᱤᱥᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱟᱫᱮᱞ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱭ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫ ᱠᱚᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱭᱮ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱨᱮ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, "ᱜᱚᱰᱟ ᱨᱮᱭᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱮᱫ ᱵᱟᱲᱮ ᱵᱷᱚᱝ ᱟᱞᱮ ᱢᱮ᱾" ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱢᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱰᱟ ᱫᱚ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱜᱚᱰᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱛᱟᱹᱭ ᱮᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱠᱚᱭ? ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱞᱮᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ᱾ ᱡᱤᱥᱩᱭ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, "ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹᱭᱮ ᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱰᱮᱭ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱤᱛᱟᱹ ᱮᱨᱚᱜ ᱤᱡ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱡ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮᱫ᱾ ᱜᱚᱰᱟ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱜᱚᱞᱯᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱚᱞᱯᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱦᱚᱲ ᱛᱩᱨᱟᱹᱱᱛ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ, ᱥᱟᱴ ᱢᱟᱨᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱚᱞᱚ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱭᱴᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱪᱟᱥᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱮᱨᱚᱜ ᱤᱡ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱚᱰᱟ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱚᱱᱟᱭ ᱮᱨ ᱟᱴᱚ ᱞᱮᱫ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱚᱠᱛᱮ ᱫᱚ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱰᱮᱰ ᱰᱮᱰ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱫᱚᱭ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱮᱫᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱜᱽᱣᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱫᱚᱢ ᱟᱨ ᱦᱟᱣᱟᱭ ᱵᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱫᱩᱲᱩᱵᱚᱜ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱡ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱧᱩᱨᱦᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ, ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱟᱱᱣᱟᱭ ᱟᱺᱰᱤᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ, ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱛᱟᱹᱭ ᱮᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱫᱚ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱛᱟᱹᱭ ᱮᱨ ᱠᱮᱫ᱾ ᱟᱨ ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱚᱠᱛᱮ ᱫᱚ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ᱾ ᱟᱨ ᱯᱷᱚᱥᱚᱞ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱛᱟᱨ ᱜᱤᱰᱤ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱠᱚᱭ ᱠᱳᱞ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚᱥᱴᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱛᱟᱹᱠᱤᱡ ᱟᱜ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱮᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ, ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱢᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱫᱽᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱯ ᱨᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱛᱮᱯᱮ ᱞᱚ ᱛᱟᱱᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱤᱫᱤᱱ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱧ ᱦᱟᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱩᱨᱩᱜ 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 ᱠᱚ ᱥᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤ ᱨᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱥᱤᱠᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱛᱮᱞᱮ ᱡᱩᱸᱰᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱩᱲᱦᱟᱹ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱜᱩᱲᱦᱟᱹ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱮ ᱡᱩᱸᱰᱤᱭᱟᱫ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱞᱚ ᱯᱷᱮᱰᱚᱜᱼᱟ, ᱞᱚ ᱯᱷᱮᱰᱚᱜᱼᱟ, ᱞᱚ ᱯᱷᱮᱰᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱠᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱤᱠᱟᱹᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱥᱤᱠᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱠᱟᱹ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢᱮᱢ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱭᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱞᱚᱞᱚ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱮᱠᱫᱚᱢ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱞᱚᱞᱚ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱹᱥᱩᱣᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱢ ᱤᱭᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱞᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮ ᱠᱷᱟᱫᱽᱞᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱣᱟᱜ? ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱡ ᱟᱜ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱮᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱢᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱫᱽᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱜ ᱡᱚᱝ ᱟᱨ ᱛᱚᱜᱚᱡ ᱰᱟᱴᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱨᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱷᱟᱠ ᱡᱷᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭ ᱫᱚᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱴᱮᱴᱢᱮᱱᱴ ᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱤᱛᱟᱹᱭ ᱮᱨ ᱠᱮᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱠᱮᱫᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱚᱥᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ? ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱠ ᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱱᱤᱛ ᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱠᱚ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱸᱴ ᱵᱟᱛᱨᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱵᱟᱝ, ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱛᱩᱫᱟ᱾" ᱮᱱᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱯᱟᱱᱤᱥᱢᱮᱱᱴ ᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱠᱷᱟᱡ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ, ᱞᱮᱴ ᱥᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱥᱟᱹᱡᱟᱹᱭ ᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱵᱮᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱢᱚᱛᱚ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱵᱟᱝ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱵᱟᱝ, ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ ᱜᱮᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱠᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱠᱚᱣᱟ? ᱪᱮᱠᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ? ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱮᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱮᱠᱟ ᱮᱭᱥᱮ ᱜᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱚᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱫᱤᱥᱟ, "ᱤᱥᱚᱨ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱤᱥᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱦᱟᱝᱠᱟ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱟᱹᱡᱟᱹᱭ ᱮ ᱠᱩᱞ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ?" ᱩᱠᱨᱤᱡ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱤᱥᱚᱨ? ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱮᱢ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱤᱥᱚᱨ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱪᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱭ ᱪᱚ?" ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱛᱩᱨᱟᱹᱱᱛ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱟᱞ ᱵᱷᱤᱸᱫᱟᱹᱲ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱠᱮᱱ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱥᱟᱦᱮᱸᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱢᱚᱱᱮᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱢᱚᱱᱮᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱢᱚᱱᱮᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱠ ᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱦᱩᱫᱤᱥᱟ, "ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱫᱤᱱ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱫᱤᱱ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱛᱤᱥ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱡ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ?" ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ 2016 ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟᱭ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱟᱨᱤᱵ 8 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱦᱟ, 16 ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ 2008 ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ, ᱜᱚ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫᱼᱟ ᱯᱮᱲᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱫᱤᱱ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱡ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱪᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱰᱟᱠᱴᱚᱨ ᱴᱷᱮᱡ ᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮ ᱠᱟᱛᱮᱧ, ᱰᱟᱠᱴᱚᱨ ᱜᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱠᱤᱰᱱᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱠᱤᱰᱱᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾" ᱟᱨ ᱨᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱰᱟᱭᱟᱞᱤᱥᱤᱥ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱤᱠᱟᱭ, ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱚ 2 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾" ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱷᱮᱨ ᱞᱮ ᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ 2 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱨᱟᱱ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱩᱛ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱮᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱩᱛ ᱮᱱᱟ, ᱡᱩᱛ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ 2 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ 8 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴᱤᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟ ᱫᱚ 2015 ᱨᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ 2015 ᱨᱮ ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱨᱤᱵ 6 ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱨᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ, ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ 6 ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱨᱮ ᱚᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱢᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫ, ᱞᱮᱠᱤᱱ 2 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ 8 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱭ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱥ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ, ᱰᱟᱠᱴᱚᱨ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫᱟ 2 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱜᱮ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱤᱧᱮ ᱟᱸᱜᱚᱪᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱮᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱨᱮ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱛᱩᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ? ᱦᱟᱛᱟᱣᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ 41 ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱛᱟᱹᱠᱤᱡᱼᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱮᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱢᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱫᱽᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱤᱥᱚᱨ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱛᱟᱠ ᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱩᱫᱤᱥᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱤᱥᱚᱨ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚᱢ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱟᱹᱛ ᱟᱨ ᱚᱯᱥᱚᱨ ᱮ ᱮᱢᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱜᱚᱵᱚᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱵᱮᱠ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱢ ᱢᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱚᱨ ᱪᱤᱞᱤ ᱤᱥᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱤᱥᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ? ᱪᱮᱫ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱ, ᱡᱮ ᱜᱚᱰᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱛᱟᱹ ᱮᱨᱚᱜ ᱤᱡ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱽ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱤᱨᱟᱹᱡᱽ ᱥᱚᱸᱜᱮᱡ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱭ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ ᱫᱚ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ ᱫᱚ᱾ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱫᱚᱠᱷᱚᱞᱮ ᱫᱚᱠᱷᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱚᱸᱰᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱠ ᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱦᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱹᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ", ᱵᱚᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱮᱫᱟ ᱡᱚᱢᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱴᱤᱢᱮᱴᱞᱤ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱫᱚ? ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱟᱨ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱨᱟᱡᱚᱥᱴᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱟᱨ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱚᱢ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱤᱥᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱥ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ? ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱢᱤᱫ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱩᱞᱤᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱠᱩᱞᱤ, ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱤᱥᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱫᱚ? ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱩᱛᱤ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ, ᱪᱮᱠᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱵᱟᱢ ᱮᱨ ᱞᱮᱫᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱤᱛᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱮᱨ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱜᱚᱵᱚᱞ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱹᱡᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱛᱩᱨᱟᱹ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱠᱚ ᱠᱷᱟᱡ ᱵᱟᱛᱨᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱢᱟ ᱜᱷᱟᱥ ᱤᱧ ᱛᱩᱫ, ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱦᱚᱸᱧ ᱛᱩᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ, ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ᱾ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, "खाओ पियो मौज करो, ये जीवन तो थोड़े दिन का है।" ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱧᱩᱭ ᱢᱮ, ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱢᱮ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱢᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱᱮᱢ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ, ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱨᱮ, "ᱡᱚᱢᱟᱵᱚᱱ, ᱧᱩᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ", ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱮᱫ ᱢᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱢᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱪᱟᱵᱟᱜ, ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱ, ᱥᱮᱭᱟᱜ ᱟᱵᱚᱱ, ᱠᱷᱚᱛᱚᱢ ᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾" ᱵᱟᱝ, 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 ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱤᱫᱤ ᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱦᱮᱡ ᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱛᱟᱹᱠᱤᱡᱟᱜ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱮᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱢᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱫᱽᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱜ ᱡᱚᱝ ᱟᱨ ᱛᱚᱜᱚᱡ ᱰᱟᱴᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱚ, ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱪᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱫᱟ? ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱨ ᱛᱮᱫ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱛᱮᱫ ᱟᱨ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱛᱮᱫ ᱫᱚᱧ ᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱮᱲᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱵᱮᱵᱽᱱᱟᱣᱤᱡ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱦᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱠᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱹᱡᱟᱹᱭ ᱵᱟᱭ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱥᱚᱞ ᱵᱮᱱᱟᱣᱤᱡ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱨᱮᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱤᱡ ᱪᱮᱠᱟ ᱮᱭᱥᱮ ᱜᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱚᱭᱚᱝᱠᱚᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱫᱽᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱭ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ, ᱠᱟᱭᱨᱟᱵᱟᱱᱤ ᱨᱮ, ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱰᱤ ᱰᱤ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱨᱱᱮᱞᱤᱭᱩᱥ᱾ ᱦᱚᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ, ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱠᱚᱨᱱᱮᱞᱤᱭᱩᱥ, ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱫᱮ, ᱡᱚᱱ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱯᱟᱛᱨᱟᱥ ᱟᱞᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱞᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱰᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱢᱚᱴ ᱦᱚᱲᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱢᱚᱴ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟᱭ ᱟᱨ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱩᱱᱤ ᱰᱤ ᱦᱚᱸ, ᱡᱚᱱ ᱦᱚᱸ, ᱯᱟᱛᱨᱟᱥ ᱦᱚᱸ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱤᱥᱟᱹᱭ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱤᱡ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱦᱩᱫᱤᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ, ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱣᱟᱨᱰᱮᱱ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱰᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱦᱮᱸ ᱢᱟᱭᱟ, ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ᱾" ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱳᱥᱮᱯ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱭᱟ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱡᱳᱥᱮᱯ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ, ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱦᱟ, ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱦᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ, ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱚᱴᱟ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱦᱮᱨᱢᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱱ ᱠᱮ ᱥᱟᱛ ᱵᱚᱞᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱠ ᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱰᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, "ᱦᱮᱸ ᱢᱟᱭᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ, ᱦᱮᱸ ᱢᱟ, ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱨᱚᱠ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱤᱞ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱞᱮ ᱨᱟᱯᱟᱜᱟ᱾" ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱰᱤ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱞ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱨᱚᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱫ ᱜᱮᱢ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱨᱚᱝᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱜᱚᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱞᱠᱟ ᱯᱩᱞᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱫᱽᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱤᱥᱥᱚᱨ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ ᱠᱷᱟᱫᱽᱞᱮ ᱵᱚᱱᱟᱭ? ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱪᱤᱠᱟᱭᱟᱢ? ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱤᱱᱟᱹ, ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱤᱱ ᱥᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱹᱵᱩᱛ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱠᱟᱫ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱹᱡᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱩᱱᱠᱩᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱤᱠᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱷᱟᱠ ᱡᱷᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮᱞᱩᱭᱟ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ? ᱪᱮᱠᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱭᱟᱱ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱛᱮᱭ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱵᱚᱱ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱛᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱭ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱟᱥᱛᱨᱚ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱨᱚᱠ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱠᱟᱹᱭᱟᱱ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱨᱚᱠ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱦᱚᱨ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱞᱮᱫ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱠᱮᱫᱮ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱷᱟᱠ ᱡᱷᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱲᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ, ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱦᱰᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱨᱮᱵᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥᱱᱮᱥ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱞᱠᱟ ᱯᱩᱞᱠᱟ ᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, "ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱟᱨ ᱚᱛ ᱫᱚ ᱴᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱴᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ ᱜᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ᱾ ᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱞᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱫ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱭ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱥᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱨᱚᱠ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱢᱚᱦᱰᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱵᱚᱞ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤᱢ ᱟᱞᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱞᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱫ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ, ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱵᱟᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱤᱡ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱡᱚᱨᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱞᱮ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱱᱮᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱥᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱟᱯᱷᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱢ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮᱢ ᱟᱣᱮᱞ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱧ ᱠᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱟᱥᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱤᱡ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱠᱟᱛᱮ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱨᱚᱠ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢᱟᱜ ᱟᱸᱫᱷᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ, ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱛᱮ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱮ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱟᱠᱟᱱ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱵᱮᱥᱚᱱᱚᱛ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱨᱮ ᱫᱟᱭᱟᱜ ᱢᱮ, ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱟᱭᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱠᱢᱩ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱥᱟᱹᱫᱷᱤᱱ ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ᱾ ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱞᱮ ᱨᱮ ᱫᱟᱭᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱠᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱠᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ, ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱠᱟᱞᱤᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ, CNI ᱪᱟᱨᱪ ᱨᱮᱱ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, NELC ᱪᱟᱨᱪ ᱨᱮᱱ, SMNC, ᱟᱨ ᱯᱮᱱᱴᱤᱠᱚᱥᱴᱟᱞ ᱦᱳᱞᱤᱱᱮᱥ ᱪᱟᱨᱪ, AG ᱪᱟᱨᱪ, ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱞᱤᱥᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, FMPB, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱜᱩᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤᱨᱮᱧ ᱡᱤᱢᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱞᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱠᱚ ᱫᱟᱲᱮᱢ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱫ ᱟᱹᱠᱤᱞᱮᱢ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱭᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱟᱞᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱞᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱦᱚᱲ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱨᱚᱠ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮ ᱡᱷᱟᱯᱴᱟᱣ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱟᱛᱨᱟᱥ ᱟᱭᱟᱜ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱚᱢᱛᱷᱟᱣ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱷᱟᱯᱴᱟᱣ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱞᱮ ᱢᱮ᱾ ᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱫᱟᱲᱮᱢ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮᱢ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱭᱮᱫ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱚᱠᱟ ᱛᱷᱟᱨᱥᱰᱮ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱢᱤᱴᱤᱝ, ᱡᱩᱢ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱢ ᱡᱚᱲᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱷᱚᱨ ᱠᱚ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱫᱟᱞᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ ᱟᱢᱮᱱ, ᱟᱢᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱷᱟᱨᱥᱰᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱷᱟᱨᱥᱰᱮ, ᱞᱚᱠᱠᱷᱤᱵᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ 10 ᱵᱟᱡᱟ, ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ 10 ᱵᱟᱡᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱟᱨ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱡ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱩᱢ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱞᱤᱝᱠ ᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨᱤᱧ ᱮᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱤᱱᱯᱷᱚᱨᱢᱮᱥᱚᱱ, ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱤᱱᱯᱷᱚᱨᱢᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ Let me see. ᱳᱠᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱳᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱩᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱡᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱡᱚᱲᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ 10 ᱵᱟᱡᱟ ᱠᱷᱚᱱ 12 ᱵᱟᱡᱟ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱴᱷᱚᱱᱚᱠ ᱞᱮ ᱵᱚᱞᱚ, ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱥᱩᱠ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱡᱚᱝᱟ, ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ, ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ᱾ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱫᱟᱨᱮ ᱡᱚ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ, ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱩᱭ, ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ, ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ, ᱦᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱟ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱥᱩᱠ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱧᱩᱛ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱡᱷᱟᱞᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱞᱩᱜ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱴᱷᱚᱱᱚᱠ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱨᱮ, ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ, ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ᱾ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱞᱮ ᱞᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ, ᱵᱤᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ, ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ, ᱥᱩᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ, ᱦᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱟ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱥᱩᱠ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱧᱩᱛ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱡᱷᱟᱞᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱞᱩᱜ᱾ ᱛᱚᱠᱞᱤ